یلان کجے؟ یلان تو نہیں ہو گیا دوست۔ دنت، گڑا دست جنگ نہ کنے۔ تو چی گوشے؟ انتظامی گوں، تئی گپا گوں۔ بالکل واجہ، مجھے دست جنگ بنا۔ زمین مارا علم داتا اور جاہلاں مال داتا۔ بنات ءِ مدرسہ استاں، بنین ءِ مدرسہ استاں۔ دین اسلام ءِ توکا جنین آدمانی یک بلاہیں دستے بوتا و یک بلاہیں کردارے بوتا و ہمے ایر کنگ بوتگ، ہمائی ءِ نام ءَ اور آئی ءِ ایصال ثواب ءَ۔ او ارس گواراں۔ ترا چہ لوٹاں۔ السلام علیکم، گل راج، شما ہر جگہ ہر دمان وش و شادان باتے، سکی و سوری شما ہچبر مگنداتے، نیلیں آسمان ءِ جمبر مئیگ شمے سرا ہر وھدا ساہگ بات، شما ہر وھدا بہارانی تہا باتے۔ گل راج، مرچی ما شما روانے نوکیں روچ ءِ گوما، نوکیں جاگہے اور نوکیں مردمانی گوما۔ ما شما گند و نندے کنانے۔ شما چاران بے، وھدے کہ اود ءَ سر بیں، شما انشاءاللہ اودا گندے کہ چی بوگانے۔ شما تا آخر مئے گوما ہمراہ داری بکنے۔ کسے نوکی نی مئے چینل ءِ سرا اتکا، کیچ ءِ داستانے گا، ہے چینل آئی واسطہ نوکیں، انگہ سبسکرائب نہ کتا، ہی پورا ہی لوگ بر بچاری۔ آخرا سبسکرائب بھی بکن، لائک بھی بکن، کمنٹس لازم جنتے کہ آ مارا کجا چے چارگانے۔ بہرحال گل راج، ما ہمیشہ سر بوتگیں، دا درگاہ۔ چی بی، چی نہ بی، تا آخرا مئے گوما ہمراہ داری بکنے۔ مرچی ہے صادق بلوچ، چون جوڑے، خیر وش برابرے؟ چمپل باز مردم کم۔ السلام علیکم۔ جوڑے، خیر وشے؟ واجہ جوڑے، خیر وشے؟ رشید بلوچ، جوڑے، خیر وشے؟ واجہ جوڑے، خیر وشے، برابرے، تب تو خیرے؟ واجہ عبدالغفور، جوڑے، خیر وشے؟ سب جوڑے، خیر وشے؟ تب تو خیرے، ٹھیک ٹھاک ہے؟ خیریت ہے، تم جوڑ وشے، طبیعت وشے؟ جوڑے، خیر وشے؟ برابرے۔ مئے مردم ہمیشہ۔ آؤ۔ الحمدللہ، چون جوڑ وشے، وش بی، طبیعت وشے؟ کہ مجھے چون جوڑ وشے؟ واجہ مراد جان، ملا پٹھان، عبدالرشید بلوچ، میر مراد جان دشت کنچتی، عبدالغفور سنگلاتی، چیئرمین یونین کونسل میر عبدالغفور کٹور، اے ورنا ءِ نام من زان۔ عیسیٰ۔ عیسیٰ، عیسیٰ موسیٰ۔ موسیٰ۔ عیسیٰ موسیٰ۔ عیسیٰ موسیٰ ہے نا؟ علی ہے۔ ہاں۔ علی ہے نا؟ یہ کیا پکا لیں چیز کا؟ یہ وہ پہلوان علی ہے، چوکی والا۔ اچھا، پہلوان علی ہے؟ پہلوان علی ہے یا سنے بچاتی؟ ہاں۔ بہت اچھا تو رشتہ ہے۔ شاعر ہی ہے نا؟ وہ تو بڑا شاعر ہے۔ اچھا، شاعر۔ علی ءِ چوک ایں؟ ہاں۔ ہمے پت ءِ نام کئے؟ علی ءِ؟ علی ءِ پت ءِ نام کئے؟ مراد محمد۔ مراد محمد ہے، نہیں، مراد محمد۔ علی ءِ پت ءِ نام مراد محمد ایں۔ مراد محمد۔ مرچا شنتو پنشت علی۔ آئی، شدگیل گڑے لوگ۔ ہاں؟ راز میدان نماز ونتا۔ تو اے مئے گو شمئے وش بہتی ایں کہ مئے گو شمئے علاقہانی توکا بنات مدرسہ استاں، بنین مدرسہ استاں، جنکو بچکو دوئینانی واسطہ۔ یک زمانگی بوتا، منی تئی علاقہ مردم تلوستگاں پہ یک پیشمامی واسطہ۔ ڈیرہ غازی خان ءِ مردمے دا پیش امام بوتا، خضدار ءِ مردمے دا پیش امام بوتا، یا خاران ءِ مردمے دا پیش امام بوتا۔ آ منی تئی بوتکاں علاقہ ءِ طبیعت و مزاج ءَ چہ واقف نہ بوتا، بلے مرچی الحمدللہ انچوش کہ من شمارا پیسرا گوں، مئے گوں شمئے علاقہ ءِ علماء کرامانی یک جد و جہدے بوتا کہ علاقہانی توکا آہاں وتی پشتا علماء کرام پیدا کتا۔ مرچی تئی نکاح ءِ وانینوکا بگر یا تئی پیش اماما بگر یا تئی مسجد و مدرسہ و اسکول ءِ ہر کجا کہ ترا علماء کرامانی ضرورت ایں، آ تئی جند ءِ لوگ ءِ، تئی سیاد و تئی کس و تئی رشتہ دار ایں۔ تو لہذا دین ءِ وانگ کہ استیں، انہیں کہ تو وتی چکا دین بوانین، دنیا موانین۔ دنیا ءِ توکا اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک ءِ توکا گوشی کہ اے دعا، قرآن پاک ءِ یک دعا ءِ یک آیاتے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ، اے اللہ مارا اے دنیا ءِ توکا ہم بدے اور مئے آخرتا ہم شر بکن۔ تو اللہ تبارک و تعالی مارا اے نہ گوشی کہ دینا بزور دنیا ءَ یلہ بدے یا دنیا ءَ بزور دینا یلہ بدے۔ اسلام ہما دین ایں کہ دنیا ءَ ہم اے زندگی کہ اللہ تبارک و تعالی ءَ داتا، اے زندگی یک نعمت ایں۔ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ءَ منع کو انسانا کہ ہچبر وتی مرگ ءِ دعایا مکن۔ بعض انسان وقت و حالات ہنچ سرا کایا اشان چہ اے زندگی ءَ موت بہتر۔ تو اے دعایا اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ءَ گوشت کہ ہچبر مکنے کہ مئے یعنی موت بیتیں، بلکہ ہر وہدا وتی اے زندگی ءَ غنیمتے بسمجھا، اے زندگی ءِ توکا نیکیں نیکیں کار بکنے، ہما کار کہ شمارا شمئے اے دنیا و آ دنیا ءَ و شمئے سوسائٹی ءَ فائدہ دیاں۔ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى وأمر نبيه عليه الصلاة والسلام: قل رب زدني علما. تمام تعریفات، حمد و ثنا خالق کائنات، مالک لایزال اللہ سبحانہ و تعالی واسطہ خاصاً، درود و سلام بہ بی پہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سرا۔ عزیزیں شرپمندیں گوشداروکاں، مختصر حمد و ثنا و درود و سلام چہ پد مرچی باز وشی ءِ موقع ایں اور گپ ایں کہ مئے علاقہ ءِ توکا بالخصوص بناتانی، جنی آدمانی تعلیم ءِ، خاصتاً دینی تعلیم ءِ دیما برگ ءِ واسطہ و شنگ و تالان کنگ ءِ واسطہ یک مدرسہ دینی کہ آ پچ بوگا ایں و آئی افتتاح بوگا ایں۔ تو سجن ءَ پیسر ما اشی ءِ ہما سربراہ کہ آہاں بنائینتا و جوڑ کتا و اے قدرت کارتا و سر کتا، دعا کنگ کہ اللہ تبارک و تعالی واجہ عبدالغفور صاحب ءِ، واجہ خلیل کٹوڑ صاحب ءِ، آہانی واسطہ شریں صدقہ جاریہ ءَ بکن۔ تو عزیزیں گوشداروکاں، یقیناً دین اسلام ءِ توکا جنی آدمانی یک بلاہیں دستی بوتا و یک بلاہیں کرداری بوتا و ہمے پیما کہ مردینانی کردار بوتا، بلکہ اگر ما بچاریں اولی مردم، اولی مردم کہ آئی اسلام آو، آ کئے ایں؟ خدیجۃ الکبریٰ بنت خولت رضی اللہ عنہا کہ آئی ءَ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ وہدے اولی وحی آئی سرا نازل بو تو آئی ءَ اتک و وتی لوگی ءِ گوما یک عظیمیں جنی آدمی ءَ کہ آئی ءِ گوما ذکر کو اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گبرتگا کہ جبریل امین علیہ الصلوۃ و علیہ السلام اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ صرف دو رندانا وتی اصلی شکل ءَ دیتا، یکی سدرۃ المنتہا ءَ کہ شپ معراج ءَ وہدے برگ بو اور یکی اولی وحی ءِ ٹیم با اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ فرمائیں کہ ما دیتا کہ آ سمجھات وقد مد اجنحتہ وقد سد الافق، کہ آئی وتی بانزلانا پچ کتا اور آسمان ءِ کوناں تک سر بوتا۔ آ گبرتگا، لیکن اے جنی آدم کہ دینداریں جنی آدمی اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرا ایمانی آو۔ ورقہ بن نوفل ءِ کرا برگا اتی۔ ہمے پیما جنی آدمانی یک ما بچاریں، اولی شہید کہ آئی ءَ دین اسلام ءِ واسطہ وتی خون ریچائینتگاں اور آئی خون ریتکگاں، آ سمیہ رضی اللہ عنہا ایں۔ یاسر ءِ مات، یاسر ءِ لوگی، عمار ءِ مات کہ آ یک جنی آدمی کہ ابو جہل ءَ آئی ءَ وہدے دین ءِ سرا اوشتاتگا، آئی ءَ ہمینچو قربانی دا کہ ابو جہل ءَ یک پت لوگ واجہ یکے سیڈا بستا، چوک یکے سیڈا بستا، جنگا ایں، درائیں شپا بندگی حالتا یلہ دا اور پدا وہدے واپس ابو جہل صحب سرا ات، فقال اکفری بمحمد صلی اللہ، بمحمد، فقال لا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرا کفر بکاں، او لات و عزیٰ اور منات و اشانی سمجھات اعترافا بکاں۔ اے جنی آدم استقامت کہ دین سرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمانی سرا اوشتاتگا، آئی ءَ گو ہرگز اے وڑ نبی۔ ابو جہل ءَ ازان آئی ءَ غصہ توکا اتک اور آئی ءَ را یک نیزہ جت کہ آ شہید کنگ بوت۔ ہمے پیما جنی آدمانی یک بلاہیں دستے کہ آ دین اسلام توکا بوتا اور آہانی تعلیم معاشرہ توکا یک خوشی و یک دینداری پیدا کن۔ ہمے پیما یک جنی آدم لوگے توکا آ نمازی و دینداری بیتیں، آئی قرآن و حدیث علم بیتیں، تو گونڈو گیشتر چک آ ماتا گندن تو ہمائی تقلیدا کنن۔ طرح یلیں چنچو جنیں آدم ء گوما ہراسمنٹ ء کیس پیش کیتیں، چنچو مطلب آئی ء عزت ء سرا حملہ کنگ بی۔ اسلام گوشی ہما جاگہ کہ اودا جنیں آدم ء عزت، غیرت، لج و ننگ و حیا محفوظ نہ بی، اودا جنیں آدم باید مہ روتیں، آ کجام ہم جاگہی بہ بی۔ اگر جنیں آدم مجبوری ء حالت ء روتیں، گڑا وتی شرعی پردہ، ہما اسلامی پردہ کہ استیں، آئی ء وتارا بپوشی۔ انچوش کہ بلوچ شاعراں ہم جنیں آدم ء تاریخ ء توکا، بلوچ جنیں آدمانی یک بلاہیں کردے جنگانی توکا، مڑاہداری و میارجلی ء توکا، بلے یک حد حدودے بلوچ سوسائٹی ء توکا استے۔ مرچی ہما نعرہ کہ جنیں آدم ترقی بکن، جنیں آدم دیما در بیئے، اے مغرب ء اور کلچر ء یک نعرہ یے کہ ما مسلماناں وتی دپا گپتا اور آ ایشی کہ جنیں آدم ء چہ لوگ ء باگی بکن اور آئی ء ٹیلنٹ ء نام ء سرا، علم ء نام ء سرا یا دگہ نامانی سرا بازار ء در بکن اور مردمانی دستا بدے، انچوش کہ تو پسا برے گرک ء میار کنے۔ مئے سوسائٹی ہما وڑیں سوسائٹی یے۔ تو شریں گپاں، گپ و خیر سک بازاں، وہد مختصریں، من دستبندی کناں مئے مدرسہ دار ارقم شیتگر ء واجہیں استاد اور مفتی مولانا گل شیر تاج احسنی حفظہ اللہ تعالی ء کہ آ وتی گزارشاتاں شمئے دیما درشان بکن۔ دیوان بزرگ، واجہ و دوست علماء کرام، شیخاں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چوشکہ ما واعظ و بیان نہ کناں، پرچہ کہ واعظ و بیان علماء کرام گپڑی کتگ اور مزید علماء کرام نشتگیں، متعلق انشاءاللہ تبارک و تعالی شمارا سر سوچ کناں۔ پرچہ ٹائم ہم مختصریں، نانے ٹائم بی ہم، واجہ پدا بادشاہ وابا ہم منی لگ گپتا۔ تو یہ حوالہ چی، جیو، واجہ عبدالغفور صاحب، واجہ پدا بادشاہ سک دوست بی۔ ہر وقت مردمانی ماشاءاللہ کندینگے توکا ہیں۔ بہترین صفات ماشاءاللہ مانتے۔ تو بہرحال، مروچگیں دیوان مجلس برعکس در مدرسہ خلیل کٹاور للبنات گنہا ایر کنگ بوتگ، ہما یہ نامہ اور آئیے ایصال ثوابہ۔ چوشکہ واعظ بیان اور یہ متعلقہ ایصال ثوابے یا کہ مدرسہ حوالہ چی علماء کرامہ گپڑی بیان کت اور یک و دو ساتھی نشتگیں ہم شاید کہ بیان کناں یہ متعلقہ۔ تو مدرسہ چی متعلق یک بنیادی گپ من جائیں۔ ہمیں مدرسہ کے مروچی آئیے بان و بادگیر ایر کنگ بوتگاں، جوڑ کنگ بوتا۔ و بنیادی ادے سوچ، بنیادی فکر، الحمدللہ، ایشی توکا برعکس در من جندسا شریکیں۔ اور ای سوچ کے بنیادی ادے جوڑ بوتگ، جہاں تک و من گوشیں اے پلین واجہ خلیل کٹور مرحوم، اللہ تبارک و تعالی آئیے قبرا منور بفرمائنی، آئیے تمامی گناہاں بخششاں معاف بفرمائنی، آئیے متعلقہ اور ما واجہ سر و سوچ کتا مدرسہ حوالہ چی خصوصاً۔ من یاد کہ اس درجہ صحابیہ سال تقریباً پانچ شش سال ساری من آتکگتا ملاقات کتگا، سلام و دعا شاید کہ ای جاگہ سلام و دعا بوتگا اور میں ای متعلقہ تو تعارف بوتگا، چوشکہ آئی میں علاقہ ساری چہ من زانتگا تے، بلے وانگی حوالہ چی لہتے تعارف بوتگا، تعارف چی فد گڑا ما یہ کرا ہی گوشتا کہ ما یک فکری باندات تے کرا ہتگو مروچی فکری تے حوالہ کنا، چوشکہ علاقہ شما واجہ میں بزرگ، تو ای حوالہ چی آئی گوشتا کہ تی فکر چی؟ تو ای جاگہ آئی محل حکم منی ذہن ء ہا۔ تو ما گوشتا کہ ادا مدرسہ ء مارا خصوصاً بنات ء ہڑ دیگیں، پرچہ کہ مئے علاقہانی توکا چاہے شیتگر بہ بیتی یا کہ کلگ بہ بیتی یا کہ میری بہ بیتی، ای دیگر تمام علاقہانی توکا یا کہ چش برو قلاتک ء سیڑا مدرسہ ہستے، بلے مئے گنہ ء توکا مدرسہ ء بنیاد و بادگیر نیستاں۔ ای حوالہ چی مئے دل باز لوٹی، دل ہوں لوٹی آزمان استالہ گوں بننداں، بلے وسا چی دور برزا آزمان منی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ باسم ربک الذی خلق۔ علماء کرام، منی برات و منی واجہ و منی دوستاں، مرچیگیں ادے نندگ و مئے شمئے مچ بوگ، ایشی ء یک عظیمیں فکری ء گوما ما شما دنشتنی دعوت دیگ بوتا۔ و آ عظیمیں فکر اگرچہ مارا چو کمو گونڈ نظر ء کیت کہ کمرے دو کمرہ ہاں، بلے حقیقتاً ہمیش انت کہ ادا یک کوچگی ء توکا زامران ء وڑیں یک دور درازیں علاقے یا یک کچائیں کمرے کہ روچ مرچی ہم منی کلہ موجود انت۔ واجہ کماش مولانا عبدالغفار زامرانی رحمت اللہ تعالی علیہ اور ادا تو برو آسیاباد ء یک گونڈیں کچے کمرے بوتا، 86 ء ما شتگ ناظرہ وانگا، یک دو کمرہ بوتگاں۔ تو ہمے پیما مولانا عبدالحق رحمت اللہ تعالی علیہ ہم مارا کچائیں لوگ کمرہ یاد انت۔ بنیاد چا گونڈیں یک یک کمرہ یا اودا بنیاد ایر بوتا۔ و ما وہدے کہ کراچی ء کہ شتیں، مولانا خالد صاحب، واجہ خالد صاحب، اشانی غالباً 2 سال پش کپتگ ات رائیونڈ ء، و ای پوری پٹی آواران تا بگر داں ردیگ تک غالباً ادا علماء حسابی اتاں، علماء چار یا پنچ اتاں، واجہ کماشا و دگہ سے چار علماء۔ ادے تمامی مساجدانی ائمہ پیش امام ٹوٹل ڈیرہ غازی خان، گیشتر ڈیرہ غازی خان اتاں۔ میں ای جالوان و سراوان کم اتاں، گیشتر ڈیرہ غازی خان ائمہ اتاں۔ تعالیٰ فرمائنے کہ یعنی اللہ رب العالمین فضل ہیں کہ اللہ رب العالمین مارا علم داتا اور جاہلاں مال داتا۔ یعنی مال بازی ای شری نہ ہیں، شری ہمشیں کہ علم بہ بی۔ علم یک قسم روشنائی ہے۔ علم علاقہ توکا آ خوبی کاری، شری کاری، دیمروی کاری، ترقی کاری۔ ترقی بلا بلائیں بلڈنگانی نام نہ ہیں یا شریں کارپٹیں روڈانی نام ہم نہ ہیں۔ ترقی ہمشیں کہ انسان شعور بہ بی، انسان سرپدی بہ بی، آ انسان آ معاشرہ دیما رو کہ آ معاشرہ ء توکا وقتی کہ علم بہ بی۔ ہمے وڑا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ رب العالمین ء بعثت کو، اے دنیا ء توکا راہ دا، تو اللہ رب العالمین ء اولی چیز، اولی حکم، اولی وحی کہ اللہ تعالی وتی پیغمبر ء سرا راہ دا، آ اقرا ء شکل ء کہ اقرا، بوان۔ یعنی مئے شمئے دین ء اولی پیغام علم ء، درستاں چہ دیماتر کہ دین ہمے مارا پیغام ء دا کہ ما بوانیں، علم حاصل بکنیں۔ دیوان مشائخ و علماء کرام اور منی معززیں مہمان و دوست و عزیزاں اور منی طرف چہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چونکہ واجہاں مشائخاں گپ جت، تقریباً من ہمے محسوس ء کناں کہ نوں منی گپ ء ضرورت نہ انت۔ گپ ہمیش اتاں، شریں گپ اتاں، وشیں گپ اتاں، چونکہ عربانی یک قولی کہ الامر فوق الادب، حکم من دیگ بوتا، حکم ء من پابندوں۔ جی ہو۔ بہرحال مرچی یک باز وشیں روچے، عظیمیں روچے پہ اے علاقہ ء واسطہ، اے منطقہ ء واسطہ، اے ہنکین ء واسطہ۔ کہ ادا یک دین ء شریں وشیں ادارے قائم بوتا اور تقریباً اور اے ادارہ چو عام ادارہ نے، اے ادارہ پہ دین نسبتا، پہ قرآن نسبتا، پہ شریعت نسبتا، پہ تعلیم و تدریس نسبتا قائم کنگ بوتا اور ما دعا کنیں کہ اللہ پاک اے ادارہ ہمیشہ قائم دائم بکاں اور خیر و برکت مان بکاں اور کجا نیتیا واجہ کہ اے ادارہ را قائم کتا، اللہ پاک آئی ء اے نیت ء را، نیت مطابق اللہ پاک آئی ء را اجر بداں اور آئی ء برات کہ دنیا کہ سفری کتا، اللہ پاک آئی ء قبر ء را پر نور بکاں اور جنت ء باغاں چی یک باغے جوڑی بکاں۔ اچھا، ادا ورگ لگتگ، ادا ورگ وری، پدا ادا فاتحہ ء دعا کنگ بی، پدا دعا چی پد ما شما یک شریں اور نوکی جاگی ء روان دے۔ شما چاران بے۔ ابھی مہینے میں کھانے دیں گے۔ مہمان تو نشتی ہے۔ شکر راج، ما ہمیشیں ورگ وارتا نوں ما روگانا یک نوکیں کلیل کٹور لیل بنات المدرسہ پلانی ء افتتاح ء بہ دست ء افتتاح کہ کنگا انت، ہا شیخ حبیب اللہ مترجم روضہ رسول اور ترجمان مدینہ منورہ۔ ہستیں ما شما روانیں ادا بنات ہستی کہ افتتاح کا۔ اج کتا جندا حبیب اللہ۔ ہاں۔ ہمودا چو بازی نے ہمودا بازا نہ کتا ہو۔ طرف سے کری، ہاں۔ خیر شتگے۔ ہاں۔ ہاں سر۔ تئی تو برابر ہی۔ تئی ہما حساب تو اکثر واجہ پرا۔ ہما حساب۔ کم مکہ دو، آئی انگا جال کا واجہ نام۔ صاحبی تو جہل کا بیٹا۔ ہاں۔ ہم جا تو جگہ مجال۔ تئی برابر ہی ناکو جائے۔ ادا بندنی واجہ۔ نہ، او تو شتر واجہ نام سرا۔ او تو منی نام واجہ۔ نام سرا۔ اچھو یا ادے پاس را گیتن تو واجہ۔ تو واجہ بیا۔ یلان کو جی۔ یلان تو نہیں ہو گیا دوست۔ ہاں۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ۔ جزاک اللہ۔ اللہ کامیاب بکن واجہ۔ اللہ شما واسطہ صدقہ جاریہ بکن واجہ۔ بارک اللہ، بارک اللہ۔ باز مبارک بی، وشیں کارے شو ابتدا کتا، اللہ پاک۔ شما ما انگو کار۔ چائے۔ بیا واجہ، چائے ورن دے سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سچ پیش من وتی علماء کرام، مفتی صاحبانی اور وتی مہمان خاص واجہ حبیب اللہ صاحب، واجہ اے پی صاحب، واجہ بیکر صاحب، یلان صاحب، واجہ مولوی عبدالغفار صاحب، بردن بردن ہر علماء کرام کہ داتکا آنی مندر جوڑا کا شکر گزار ہوں کہ آہانی پاد و قدم پہ مئے واسطہ، علاقہ واسطہ، پہ منی اہل و عیالانی واسطہ دعائیں اللہ تعالیٰ کہ رکھے خیر سبب بات۔ اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ای مدارسہ توکا برکت ما بکنات اور منائی توفیق بھی دیات کہ انشاءاللہ اشیا ما دیما مستر چی مستری للبنات مدرسہ ءِ شکل ءَ بیاری، چونکہ علماء کرامانی خواہش ہستا کہ بخاری شریف و دگہ کتاب ادا وانینگ بہ بنت، بلکہ ہر 15 روچ سرا یک پروگرام ادا ایر کنگ بی اور انشاءاللہ منی کوششیں کنوک رب کہ ما ہنی خواہش و اے مراداں پورا بکنیں۔ منی کرا الفاظ نیستن کہ ما وتی سنگت، وتی ساتھی علماء کرامانی شکریہ ادا بکنیں کہ آہاں چو دورا وتی قیمتی وہدا چی وہد کشت، پہ من و منی یونین کونسل کہ نیا ہمارا اے شرف بخشات۔ اللہ اے درسانی عمر، صحت، ایمان، حیا توکا برکت ما کنت۔ آمین۔ نن دور دست جنی نہ کنے۔ تو چی گوشے؟ انتظامی بو، تئی گپا گو۔ بالکل واجہ، مجھے دست جنی بلا۔ ہاں، چی زبانی گپ دارت کہ انتظام بو۔ بلے واجہ چون چی بزرگ ہے نا، مطلب۔ درا تئی کایاں او ارس گواراں، ترا چہ لوٹاں؟ ما وہد دستاں چہ بے قراراں، ترا چہ لوٹاں؟ قہریں ڈکال برانز گپتا مئے باگ و زردا۔ قہریں ڈکال برانز گپتا مئے باگ و زردے زردا، سمین و سچاں و پل بہاراں، ترا چہ لوٹاں؟ ما وہد دستاں چہ بے قراراں، ترا چہ لوٹاں؟ تو لبز و لبزا دلا بنادیں قرآن پاکے۔ تو لبز و لبزا دلا بنادیں کلام پاکے، اے ہر کے دستاں پہ تو شہاراں، ترا چہ لوٹاں؟ ما وہد دستاں چہ بے قراراں، ترا چہ لوٹاں؟ شپانی سیاہی ءَ تنگ بستہ نگاہ مئے کوراں۔ شپانی سیاہی ءَ تنگ بستہ نگاہ مئے کوراں، سمین و سارتیں و بام ساراں، ترا چہ لوٹاں؟ ما وہد دستاں چہ بے قراراں، ترا چہ لوٹاں؟ درا تئی کایاں او ارس گواراں، ترا چہ لوٹاں؟ نگاہ مان پوشتگ شار دنیائے جلوہانی، نگاہ مان پوشتگ شار دنیائے جلوہانی، مجاں بلیٹیں ترا بچاراں، ترا چہ لوٹاں؟ ما وہد دستاں چہ بے قراراں، ترا چہ لوٹاں؟ تو کل دنیا ءِ بادشاہ ئے تو ذوالجلال ئے، تو کل دنیا ءِ بادشاہ ئے تو ذوالجلال ئے۔ ثواب الیاس نیزگاراں ترا چہ لوٹاں، من وہد دستاں چہ بے قراراں ترا چہ لوٹاں۔